Đŏk tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Črăn 9, mơ̆ng glông 28 truh pơ glông 36. Jing jơ̆ čơpăn hrơi laih pơhiăp tui anŭn, Yêsu ba nao Pêtrô, Yôhan hăng Yakôbê đĭ čư̆ kiăng kơ iâu laĭ. Kơplah ñu iâu laĭ, kơnuih ƀô̆ mơta ñu jing phara, ao ñu jing kô̆ čơčir. Hăng anai hmâo dua čô glăk pơruai tôm ñu, anŭn Môsê hăng Êlia, pơƀuh amăng kơtrưh kơang. Dua gơñu pơruai pô tơhơnal kơ bruă pơtơbiă Yêsu jing pơjŏng ƀơi Yêrusalem. Pêtrô tôm gŏp ñu pĭt wơr. Laih mơdơh gơñu ƀuh kơtrưh kơang Yêsu hăng dua čô dŏ tôm ñu. Jing lơm dua gơñu či lui Yêsu, Pêtrô laĭ kơ Yêsu: Ơ Nai, hiam yơh gơmơi dŏ ƀơi anai. Lui gơmơi pơdơ̆ng klâo pô hơnum, ha sa kơ ih, ha sa kơ Môsê, ha sa kơ Êlia. Ñu ƀu thâo ôh hơgĕt ñu laĭ. Kơplah ñu dŏ pơhiăp tui anŭn, jing hmâo kơthu rai hăng pơhơgŏm gơñu. Gơñu lui huĭ lơm gơñu mŭt amăng kơthu. Hăng hmâo hiăp rai mơ̆ng kơthu: Anai ană kâo, pô kâo ruah laih, gih hmư̆ bĕ ñu. Giŏng hiăp anŭn wai rai, ƀu ha čô čan Yêsu đŭt. Gơñu ĕt lơleh amăng tum hrơi anŭn. Gơñu ƀu ruai kơ hlơi ôh tum tơlơi gơñu ƀuh laih. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ƀing ta hmư̆ tơlơi mơak klă hrơi Khua tal dua bơyan kơ hơma lơ lơ yơh. Tơlơi mơak klă tui ơi Luka pô mơyang hrơi anai brơi kơ ta lu tơlơi pơmĭn. Samơ̆ kâo kiăng laĭ kơ ƀing ta pơtum tơlơi anai đŭt. Yêsu Kristô Khua đĭ čư̆ iâu laĭ pơƀuh kơ ƀing ta tơlơi ư ang Khua Yang Adai. Yua hơgĕt Yêsu Khua đĭ čư̆, ơ adơi amai adơi ayŏng? Yua kơ dŏ ƀơi čư̆, sa anih rơhiăng, ană mơnuih ƀun bưp tơlơi ling lang, tơlơi yang rơbang. Ƀơi anih čư̆ ană mơnuih hmâo mông dŏ rơĕt hăng iâu laĭ mơ̆n. Anŭn yơh Yêsu Khua đĭ čư̆. Hăng lơm Yêsu Khua đĭ čư̆, ñu ba tôm hăng klâo čô ƀing ñu ruah laih. Dŏ ƀơi čư̆ anŭn, Yêsu Khua iâu laĭ. Kơplah Yêsu Khua iâu laĭ, kơnuih ƀô̆ mơta ñu jing phara, ao ñu jing kô̆ čơčir. Hăng hmâo dua čô glăk pơruai tôm ñu, Môsê hăng Êlia. Dua gơñu pơruai pô tơhơnal kơ bruă pơtơbiă Yêsu či pơjŏng ƀơi Yêrusalem. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, dŏ ƀơi čư̆ anai, ƀing ta ƀuh hăng thâo kơnuih Yêsu Khua mơ̆ng adai. Yêsu Khua ană Khua Yang Adai yơh. Ao ñu jing kô̆ čơčir. Jing hĭ Khua Yang Adai dŏ tôm ñu. Tơlơi ư ang kơtrưh Khua Yang Adai pơplih ƀô̆ mơta ñu jing phara, hăng ao ñu jing kô̆ čơčir. Yom hloh dŏ ƀơi anai, Ama Adai kiăng kơ Yêsu Khua ngă tui ñu, mŭt Yêrusalem, đah mơ̆ añ kơ tơnap. Anŭn yơh hăng hmâo hiăp rai mơ̆ng kơthu: Anai ană kâo, pô kâo ruah laih, gih hmư̆ bĕ ñu. Yua anŭn yơh ƀơi Yêrusalem bruă tơbiă Yêsu či pơjŏng. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, Yêsu Khua pơpŭ amăng kơtrưh kơang. Hiam bĕ yơh ling lang biă mă, kar hăng ơi Pêtrô laĭ: Hiam yơh gơmơi dŏ ƀơi anai. Tui Pêtrô kiăng dŏ amăng tơlơi hơ̆k mơak, či lĕ tŭ čĕ, dŏ amăng ling lang Khua Yang Adai. Rĭm čô ƀing ta tui anŭn mơ̆n. Ta đaŏ gưt đuaĭ tui Yêsu Khua, yua kơ Ñu pô pơtlaih ta, Ñu brơi kơ ta tơlơi hơdip hlŏng lar. Samơ̆ lơ̆m lăng glaĭ tơlơi hơdip, ta alah iâu laĭ, ƀu đŏk ră hiăp, ƀu pơmĭn hiăp, hăng ƀu ngă tui hiăp Khua Yang Adai ôh. Hăng tơ̆ng ta alah nao pơ sang jơnum, đah mơ̆ bruă hơtua pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Hăng ƀơi hơdip lŏn tơnah, ta ƀu thâo khăp pap, ƀu thâo gum djru adơi amai adơi ayŏng ôh. Samơ̆ sa tơlơi hưp ham, nač ruă rĕ, hil pơrơmut, pơhiăp rơkŭt adơi amai adơi ayŏng đôč. Ta kiăng đuaĭ tui tơlơi jang jai, răm rai dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, hăng ngă hơgĕt hơgĕt tui ta kiăng. Anŭn yơh lu wơ̆t lĕ ta ư ang, yŏng đĭ tơlơi hơdip ta pô, jing ƀing pô ngă mă. Hăng lơ̆m ta lăng tơlơi hơdip ƀing pô lăk ai, ta thâo krăn mơ̆n, rơnŭk anai, ƀing gơñu kiăng ư ang mơ̆ng gơnam tam, rơtê, sum ao, điện thoại, đa đa. Anŭn yơh, hiư̆m pă ƀing ta ngă amăng bơyan kơhmal anai, ơ adơi amai adơi ayŏng? Khul jơnum mơyang kiăng kơ rĭm čô ƀing ta hơdip tui rup Yêsu Khua, hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, hăng ngă hơgĕt hơgĕt Khua Yang Adai kiăng kơ ta ngă. Hiăp Khua Yang Adai jing hĭ iâu laĭ amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta mơ̆ng sang anŏ ta hlâo. Ƀu djơ̆ lơ̆m mơak hlak, mơak mơai, ta iâu laĭ ôh, samơ̆ ta iâu laĭ rĭm mông rĭm hrơi. Yom hloh lơ̆m ta bưp tơnap tơnong, lơ̆m ta bơngot bơngañ ruă kă, iâu laĭ jing hĭ nanao. Lơ̆m rĭm čô ƀing ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, hăng ngă hơgĕt hơgĕt hiăp Khua Yang Adai kiăng, jing hĭ ta mŭt hrŏm bruă pơtơbiă Yêsu Khua, añ kơ tơnap, klem kơyâo bơrơka tôm Yêsu Khua rĭm hrơi, kiăng kơ hơdip glaĭ hăng Yêsu Kristô Khua. Anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hiăp Khua Yang Adai, sĭt yơh tơlơi mơak hlak, hrơi Khua tal dua bơyan kơhmal anai, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta răm tui Yêsu Khua, iâu laĭ ngă hơgĕt Khua Yang Adai kiăng. Pơtum pơmŭt mŭt hrŏm hăng adơi amai adơi ayŏng, jing hĭ ƀing tŏ čĕ čiăm rĭm čô ƀing ta, adơi amai adơi ayŏng ƀing ta ngă tui Khua Yang Adai kiăng. Gir kơti, hur har hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, iâu laĭ hăng Khua Yang Adai, đah mơ̆ ta ngă tui Khua Yang Adai kiăng. Rơkâo pơ̆ng ai hăng rơnŭk rơnua Khua Yang Adai dŏ tôm rĭm čô ƀing ta. Brơi kơ rĭm čô ƀing ta hmâo pran jua kơhmal đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang Adai amăng kơtrưh Ană Yêsu Kristô Khua. Bơni kơ abih bang ƀing ta.